Abis itu, Yakob manyimpan de pung barang-barang dong, ju dong barangkat. Sampe di kampung Barseba, ju dia horo binatang ko bekin korban kasi Tuhan Allah. Ais satu malam ju dia mimpi, dia dengar Tuhan Allah pange sang dia. Ju dia manyao bilang, "Kanapa?" Ais Tuhan bilang, "Beta ni Tuhan Allah yang lu pung papa semba. Lu jang taku pi Masir. Te beta nanti bekin lu pung turunan jadi bangsa yang besar di sana. Beta nanti pi Masir sama-sama deng lu. Deng nanti beta ju bawa pulang lu pung turunan kambali pi tana Kanaan. Nanti, waktu lu mati, lu pung ana Yusuf dapa lu pung napas." Ais itu, Yakob dong kasi tenga kampung Barseba. Ju dong kasi nae sang dia deng dong pung bini ana di atas kareta yang raja Masir su kirim datang. Tarus, dong ame bawa dong pung pusaka deng dong pung binatang samua yang su jadi dong pung milik di tana Kanaan. Jadi, Yakob pung turunan samua yang pi Masir ada 66 orang. Balom itung de pung ana mantu dong. Tamba deng Yusuf pung ana yang lahir di Masir, dua orang. Jadi, Yakob deng de pung kelu yang tenga di Masir, samua ada 70 orang. Yakob suru de pung ana Yahuda jalan lebe dolo, ko pi pange sang Yusuf datang katumu deng de pung papa di Gosen. Waktu dong su sampe di Gosen, ju Yusuf nae pi de pung kareta, ko pi katumu deng de pung papa di situ. Waktu dong bakatumu, ju Yusuf palo de pung papa, ju manangis lama sakali. Ais Yakob omong deng Yusuf bilang, "Sakarang beta sandiri su lia sang lu. Andia, biar beta mati sakarang ju bae." Ais ju Yusuf kasi tau sang de pung kaka adi dong samua bilang, "Beta musti pi kasi tau sang raja bilang, beta pung kelu dong su datang dari Kanaan. Ju nanti beta kasi tau bilang, bosong ni orang yang piara domba deng sapi. Andia ko bosong ju ada bawa bosong pung binatang deng pusaka dong dari Kanaan. Kalo nanti raja pange bosong, ais dia tanya bosong biasa karja apa, na bosong manyao suda sang dia bilang, bosong samua ni tukang piara binatang dari kici-kici, sama ke bosong pung nene moyang dong." Abis ju, Yusuf kasi kanal bilang, "Tuan raja, beta pung papa deng beta pung kaka adi dong su datang deng dong pung kambing domba, dong pung sapi, deng dong pung barang-barang samua. Sakarang dong samua su ada di daera Gosen." Yusuf deng de pung sodara lima orang pi mangada sang raja. Ais raja tanya bilang, "Bosong pung karja apa?" Ju dong manyao bilang, "Botong ni gambala, sama ke botong pung nene moyang. Sakarang ni, di tana Kanaan ada musim karing yang hebat sakali, sampe sonde ada makanan deng rumput lai. Na, sakarang botong minta isin sang papa raja ko botong tenga di daera Gosen, ko piara botong pung binatang dong di situ." Ais ju raja kasi tau sang Yusuf bilang, "Sakarang lu pung papa deng kaka adi dong su ada di sini. Yang beta tau, daera Gosen tu daera yang paling bae di ini negri. Jadi, lebe bae dong tenga di situ sa. Deng kalo dari dong ada yang tau urus binatang deng bae, biar ko dong ju urus beta pung di situ." Abis ju, Yusuf kasi kanal de pung papa sang raja. Ais raja tanya sang Yakob bilang, "Bapa su umur barapa?" Yakob manyao bilang, "Beta su idop 130 taon, ma beta sonde tatap di satu tampa. Beta pung nene moyang dong ju bagitu. Kalo banding deng dong na, beta pung umur memang lebe pende, ma ponu deng sangsara." Ais Yakob minta parmisi sang raja. Ma dia bolom jalan, dia minta Tuhan kasi berkat lai sang raja. Ais Yusuf iko raja pung omong. Tarus dia tunju tampa kasi sang dong di daera Gosen. Itu tampa talalu bagus. Ais Yusuf ju sadia makanan ko kasi de pung papa, de pung kaka adi dong, deng dong pung bini ana dong samua, dari yang paling besar sampe yang paling kici.